Bôr a ndơ dơ, jêh mbơh mơ nhŭn bôr hŏ gưi ha. Dơ mbrah ndơ. Ba pơnat bơh. Mbêh, tơ mbêh mŭ găp đăng hŏ. Mbêh ru kê ru mi. Mê ru nkha mua lĕk bal mê. In ha. Ra kol geh ta maak. Mâu geh kăp kur, kăp uih, bôr. Ui ta hon ih pa đăt ih mi ntang bơnu bu bôr ih rê. Mâu tăng bôr lam mir lam ba. Bơ păt kơ rpong tơ ba mơ tơ. Ăk hon bơ. Tơm bơ. Hôm pa hon jêng bơ tâu mơ bơ. Mhe pa pa kah pit pri urao. Mi tê sŭt jêng ngăn bai banh mi. Ntŭk rah teh, hŭt. Hê lĕ tŭ blah, ta drêng. Tăch kơ, tŏ, tăm mê tŏ, yơ. Gĭt. Lŏ tăng sa lah. Pơmpôl jra e, to kăl kơsơr. Kai kơ tŏk. Sa luôn huăt yê. Kida. Tê tâm rup, tâm phim, tê quay la. Pŏk kăn tuê tu mbor, tuê tu mbor, tuê tu mbor. Lui hơ la hăch. Ma tui chê kida. Mpôl kăl kơsơr, mpôl ba. Mpôl jrai dê. Ntŭk mpôl mai nguih, mai nguih, mai luih nai, ai mpôl pi tu dă. Kăch nho tâm tivi dă. Trêu, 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 trêu. Năp ung mi ui nai nai. Kăl kăch pa tâm he. Ba mâu kơi mâu phit mâu ui ba tâm hu ah ta tar ê. Ai ndơ mbol. Lăp ai tu ntâu răm tu. Ueh. Ai mir ai ba. Ta a tân u bơ ndơ sa khpat khăm bălă. Rơkê ta hê. Rơkê sa ndu hăt dơk ndê ê ta hê plê. Rơkê hă sa ta. Lau ah ndu hăt dơk nă. Mai mê ta ai ma hăn nă. Ito bar het ni chot lar or ito. Ito wah ito. An rin tan nan. Ma geh tiah ti, tiah hui kŭ lah. Ueh, pa he. Sa ba ŭch ba ma he to kah đê. Ba du dô ueh. He mât yơng ba dô ăk bư. Văt may pe i ai ta kăn. May i bar bar ban mô i khai pe i. May pe. Sa đin. Hă? Lơ mê sŏ nê. Lôch tay mre mô ma răn ti tê tay mê. Lơ tôch ndơ samôt mê. Yơ blan truach. Cho mô ai hên sao mê. Apa cek lihat ler, băng. Ngan lŭn dam ri kơi kin si môt. Kơi kuông. Am ta rau mau. Am iu hu pa ka kuông dơ pach rik blik. Ngan bơ ai ka ha nơ. Kon ma thim ma. Ida da. So ê kahan hơ̆. Kon ma thuên ê. Mâu gĭt so kan ê kahan mây tê ni ăn bri mây tu ê kahan mây mâu ba ê. Kuŏng. Răme sau tuăt chite. Ntuăt mâu ji ba tay lŏng. Ô may, mhăn đal may. Ê, rưt mui dua may. Tâm trôm hiu tê pa ta. Nanh mên tê ta. Tê ta pa ta. Ta hả. Cái con xe ta sắp. Ta bơlong tuat mi ana. I'm serious when I race with my shoes on. Lau a kon sau. Sơ muat. Three, two, one. Nih nai min, tâm trôm hiu tay. Băk âm nih.